Echa Akashvani Itanagar. Tangala puchi 21, Mitu Birlini etanichi Idu Mishmi aho lakiji dargalambo. Baha inu mambau khia khinyu tahro machinu United Nations General Assembly me latega bachama etanya he. Yota nata atika emama World TV Day ini enaga. India ma he Union Information done Broadcasting Ministry me echa ini enanega ma Prasar Bharati kokochi Doordarshan ne All India Radio me bu enambega ne TV me imu azo ahioma kaji aroga chipua program uko akhandega lada lahoga. Hind di Chadar amumane asa oiga mu khini linaba Sikh Guru Tegh Bahadur ji khuya imolambo chigana oge bane Railways me luto railgari ahega oda lahoga. Railway Ministry ge ba State Minister Ravneet Singh Bittu me echa ko ba lahoga ne Guruji wala mane ali ahega oda lahoga. Prime Minister Narendra Modi he South Africa ma che Johannesburg atikone G20 acha londo che meeting akhaga ma khimbe acha asu ni ga bane melo bam bada ahoga. Aha BRICS meeting akhaga ho gi oba lapra ge Modi me acha ho ni ba South Africa ma melo chilaga bu pihi bada laga. Acha ho gwa mane bu 56 linaba International Film Festival of India, IFFI, akhaga mane Union Minister G Murugan me Ambassador Round Table Conference jinagada ahoga. A mane nosha akuga jimi tawe lapa ke ukho thoku chipo chichaga lada lahoga. Ona ne o IFFI ma chi nosha ekepagam bama Rajkumar Periyasamy me ajila Amaran laiga Tamil nosha ne Kamlesh K Mishra me ajila Kakori laiga Hindi nosha eke ogada ahoga. Etani Khamti mu me Poi Pee Mau festival enaga machini atikachi imu keba amahaigo ipando. Igai bana khuji dane Deputy Chief Minister Chowna Mein me lahega. Festival he inu me cha enaga jigu me jo amai me jo pu inya bu oda ne Deputy Chief Minister me laga maho a chi pu abuni ne o Namsai atika ma abia me lapra ge wukho program akha pegam bada ahoga. IPR Department ne Arunachal Pradesh Literary Society, APLS, me aroga gene buni nao Itanagar chi Dorjee Khandu Convention Center mane Arunachal Literature Festival, ALF, akha pegamba Chief Minister Pema Khandu me ayapha bada ahoga. Ajo pojuya lapra ge ju nata che imu tando a duma imbega mu maho Arunachal Pradesh ma chi ju na achu mala bandro we uta chigene ALF akhaga jida lahoga. Etani ne abe chala puchi 30 machi ni liba gabane UAE machi Abu Dhabi atiko ne World Senior done Masters Kickboxing Championship akha pegamba ma Arunachal Pradesh machi Techi Ngangu, Girchi Kabak Malam done Bialok Ragit me India team ma imbegene ema bega muda ahoga. Etani chi Idu Mishmi aho alima aho dobane ene athuya keba jipa jiga ba.